Амар мэндэ, хүндэтэ ээлжэд! Хүрьһэтэ һайхан дэлхэй дээрэ хүн болоһондоо баяртайб. Улаан наранай туяа доро урган үндыһэндөө баяртайб. Үргэн тэнюун Амгаланта нютаг 1987 ондо Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй дээдэ һургуули дүүргэжэ, багша боложо ерэһэндээ баяртайб. Хонгор һайхан Амгаланта нютагай Амгалантын эхин һургуулида хабатай багшалжа ябаһан Иметхенова Надежда Максимовна, нэгэдэхи категориин багша, 35 жэлэй хүдэлмэриин стажтай, намтар түүхэеэ дэлгээн байналби. Сентябриин 1-ндэ 1995 ондо Амгалантын эхин һургуули дунда һургуули боложо, шэнэ һургуули нээгдээд, 18 багшанар, 113 һурагшадаар. Һаянай сагта манай нютагһаа ехэнхи хүн зон ажалгүй, салингүй болоходоо ондоо аймаг зөөжэ гарабад. Мүнөө дээрээ һургуулимнай малокомплектна, хүүгэдэй сэсэрлигтэй хамта болонхой. Һургуулидамнай хоёр шаби, хүүгэдэй сэсэрлигтэ 12 үхибүүн. Туургата арадайнгаа ёһо гуримые тодорхой һонороор эхин нангин шабинартаа дамжуулнаб. Буряад хэлэнэй «Гуламта», «Бамбарууш», «Электронно ном» олимпиада мүрысөөндэ хабаадажа, түрүү һуури эзэлнэ. Шабинарни жэл бүхэндэ научна шэнжэлгын конференцидэ хабаадажа, түрүү һуури эзэлнэ. Һургуулидамнай Эжын һайндэр, Шэнэ жэлэй онтохон, Сагаан һара Сагаалганаар бүхы мэтэ һайндэрнүүдые үнгэргэжэл байнаб. Гэртэхинтэй хани хүдэлжэ, суглаан хэшээлнүүдые, һонирхолтой наадануудые, һайндэрнүүдые сугтаа үхибүүдтээ үнгэргэнэбди. Жэл бүхэндэ мэргэжэлээ дээшэлүүлжэ, шэнэ һуралсалай онол аргатай танилсажа, ажалдаа хэрэглэнэб. Тиибэшье баһал олон шагналтануудые абанхайб: Россиин Федерациин Хүндэлэлэй грамота, Буряад Уласай Засагай газарай Хүндэлэлэй грамота, бүхы мэтын грамотануудаар шагнагдааб. Минии методическа проблема — системнэ ажал ябуулгын арга. Зорилго: һурагшые бэрхэ хүн болохын түлөө хүгжөөхэ арга болоно. Энэ технологиин үйлэ аргань үхибүүнэй һуралсалай үе соо өөрөө юумэ мэдэжэ, хабаадалсажа һуралга болоно. Ажал ябуулгын технологиин гол удхань: һурагша өөрөө шэнжэлжэ, мэдэржэ, шэнэ мэдэсэ олохо ёһотой. Багшын бодолго: зүбөөр, эмхитэйгээр шэнжэлгын ажал ябуулга. Иимэ технологи буряад хэлэнэй хэрэглэлдэ хэрэглэгдэнэ. Буряад эхэнэрэй хуби заяае буянтай, хэшэгтэй эдлэжэл ябанаб. Буурал тоонто буряад дайдаяа булгиһан зүрхэндөө шүтэжэл тахиналби. Эрдэни зэндэмэниеэ эхэ хэлэмнай энэ дэлхэйдэ үндэрлэг, мандаг лэ. Эгээл һайхан һургаалтай хүүгэднай эхэ тоонтоёо суурхуулжал ябаг лэ.